Ɣ lplaṭu, azul fell-awen. Tanmirt. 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 Mad nɣra ɣ tmsirt lli izrin? Tanmirt-nnem. Mad nɣra ɣ tmsirt lli izrin? Nɣra di lḥelqa-nni iɛdun asnada. Nɣra asnada, ma igan asnada, Ɛziz? Asnada iga-t mani sɛeddun imhrac. Ayyu, iga lmuxtabar, ayyuz-nnek. Laboratoire. Ayyuz-nnun. Dɣi isktim kra n tɣawsiwin lli llan ɣ udɣar-ad lli d-nekka. Kemmi. Idammen d lpiqûre. Idammen. Tassegnut. Tissegnut. Tassegnut, ayyuz-nnun. Iẓuran. Dɣi, ayyuz-nnek, rad nemmatti s yudɣar yaḍnin, ad t-igan d udɣar lli igan win ɣassad, iga adɣar n tinmel. Tinmel. Tinmel, tessnem ma igan tinmel? Wa? Yes. Ma s-t-igan? Munir? Tamzida. Tamzida. Tamzida tga l'école. Tamzida. Ad-anɣ tmmal tselmadt-ad isselmaden i yinelmaden-ns tutlayt tamaziɣt. Asarag n tinmel iga adɣar n usgenfu. Deg-s ay tturaren inelmaden. Teẓram rrupuṛṭaj-ad? Ya. Ma tannim ɣ rrupuṛṭaj? Kiyyin a Munir. Neẓra iḥenjan imẓyanen qqaren lḥuruf n tifinaɣ. Neẓra iḥenjan imẓyanen qqaren lḥuruf n tifinaɣ. Zud nekni. Ha? Zud nekni ad naqra tifinaɣ. Ar naqra tifinaɣ, macc kunni ur tgim imẓyanen. Is illa ma iẓran kra yaḍnin? Yusef? Neẓra lwacun. Aselmad, aselmed, aselmed. Aselmed, nekni. Aselmed, iga-t? Mutɛallim. Ttɛlim. Ttɛlim. Aselmed, iga-t ttɛlim. Ad nemmatti ad nẓer tiwinst yaḍnin, tiwinst ar as-nemmal tirra i yinelmaden. Ma ra tt-iɣer? Kemmin tɣert-tt, Ɛziz. Ar as-nemmal tirra i yinelmaden. I yinelmaden. Ayyuz, ad tt-neɣr s umata. Ya. Ar as-nemmal tirra i yinelmaden. Ar as-nemmal tirra i yinelmaden. Ayyuz, ad nemmatti ad nẓer tiwinst tis kraḍt lli darneɣ illan. Deg usarag ay ttilin wuraren. Ma ay ttilin deg usarag? Wuraren. Wuraren. Ttilin wuraren. Ma ra d-iɣer tiwinst-ad? Neɣd ad tt-neɣr s umata? Deg usarag ay ttilin wuraren. Ayyuz-nnun, dɣi lliɣ neɣra tiwinas-ad lli aɣ-yiwin s ugeṭṭum-ad n umyawaḍ s tinmel. Neɣra tiwinas-ad lli dar tazdayt d tinmel. Rad nemmatti ad nẓer tiguriwin. Tiguriwin n ɣassad daɣ nttenti darsent tazdayt d udɣar-ad lli d-nekka. Ad nemmatti ad nẓer nekkni d imannayen-nneɣ yan rrupuṛṭaj. Teẓram akk tiwlafin-ad? Ya. Ma ra yi-d-ismekti s kra n tguri lli neẓra lliɣ neẓra tiwlafin-ad? Tugt-nsent nenna-tent gamlli, Ɛziz. Tadala, tadala, ɣ tazwart, nebder-tt ɣ umzwaru, tadala, mad igan tadala? La salle. La salle. Tga-t la salle. Dɣi rad nemmatti ad nẓer taguri yaḍnin, ma ra yi-d-ismekti s kra n tguri yaḍnin? Neɣd ad awen-tt-iniɣ nekkin, ayen tram, Ḥanan? Asarag. Asarag. Ma igan asarag? La cour. Asarag? Ssaḥa. Ayyuz, ssaḥa. Iga-t ssaḥa. Ifaw ɣunck-ad? Ya. Dɣi rad nemmatti ad nẓer tajerrumt. Tajerrumt. Ageṭṭum n tjerrumt, ma ra gid nẓer ɣassad? Ur tessinem. Ur tessinem. Neẓra ɣ tiklit lli izrin imqimen, ma ra yi-d-iskti mad neẓra tiklit lli izrin? Winnek. Ha? Ummi xasarkin. Imqimen. Numyaw. Numyaw. Imqimen n wayla, n usekkin, tininu. Amqim yaḍnin. Tinin. Tinin. Tininek. Tawtmant. Tinines. Tini. Tininem. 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 Kemmi. Tininem. Ad nẓer wis kraḍ. Tinines. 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 Ɣwalli yaggugen neɣd walli ur illin, ar as-nttini tinines. Tɣamam. Talli ur illin, tinines. Talli ur illin, tinines. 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 Ad as-nals. Tininu. Tininu. Tininek. Tininek. Tinin. Iga amalay. Amalay. Tawtmant. Tininu. Tininem. Tinines. Tinines. Ɣid ur a nsawal f walli mi tga tɣawsa tins, nsawal f tɣawsa lli igan tawtmant. Tawtmant. Tamazirt. Timizar. Nsawal amagut. Ar nsawal ɣilad f umagut. Matalan, iɣ nenna timizar. Timizar, ar nttini tininu. Dɣi ad nmatti s umagut, ad nẓer imqimen yaḍnin lli dar tazdayt. Amagut. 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 Ɣilad, amqim amzwaru ɣ umagut iga-t tininaɣ. Taratsa n tguriwin. Taratsa n tguriwin. Niɣ taratsa n tguriwin. Taratsa n tguriwin, ad nmatti s tratsa n tguriwin, ad nsaqsa aselkim ad aɣ-ifk snat trubba. Tarabbut, ɣikli nmyar. Ad ig Rebbi sslama. Tarabbut n yaɣ, tarabbut n yaẓ. Tarabbut n yaɣ, tarabbut n yaẓ. Tarabbut n yaẓ illa gid Munir, Yusef, Hajar, tarabbut n yaɣ Ḥanan, Ɛziz, Racida. Man tarabbut a ra d-issenti? Yaɣ. Ad tzwur tarabbut n yaɣ, ad tẓer tawlaft tamzwarut ɣ tratsa n ɣassad. Ad nẓer tawlaft tamzwarut. Tawlaft tamzwarut lli ttannayem ɣ mnid-nnun tga ɣikad. Tẓram tawlaft? Is tẓram tawlaft? Tarabbut n yaɣ. Tẓram tawlaft? Ya. Tnnam? Asarag. Asarag, ad nẓer is tga asarag. Hati illa gis yas, donc illa gis yas, tga anelmad. Anelmad. Ha? Anelmad. Anelmad. Hati tawlaft. Ad nẓer tawlaft ma gid illan, ad nẓer taguri ma tga. Anelmad. Tga anelmad. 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 شي حاجة فشكل ماشي غادي تخرج علينا. Nmatti ad nẓer tarabbut n yaɣ. Tawlaft tamggarut. Afk iḥnizar tawlaft. Ad tẓrim tawlaft. Tẓramt? Tẓram tawlaft? Ya. Ma ra yini ma tga tawlaft? Tadabut. Tadabut. Ma igan tadabut? Ṭawila. Tadabut. Ad nẓer tadabut. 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 Wuṭṭun amzwaru, ayyuz-nnun. Ɣilad ɣaman darneɣ, ɣikli ttannayem, kraḍ wuṭṭun. Ma ra isti yan wuṭṭun? Ra tsti tarabbut n yaẓ. Kunni tfkam tamrarut. Sḍis. Wis sḍis. Wuṭṭun? Wis sḍis. Wuṭṭun wis sḍis, ad nẓer wuṭṭun wis sḍis lli izwarn s uskkil n yat. Ad nẓer aselmad. Dɣi iɣama darneɣ wuṭṭun aneggaru lli igan wuṭṭun wis sin, Munir d tarabbut-nnek, nra darun tamrarut. Gid sin iskkiln yay. Wis sin, wis sin. Ma tga? Ntta ad iqaman. Ntta ad iqaman. Gid sin iskkiln yay, mad igan taguri? Ur ssen, ur ssen. Iɣ tmaḍlem ra. La, la, nssen, nssen. Asarag. Iga-t asarag. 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 Asarag, a Sɛid, ḥcuma. Nmatti s dar tarabbut. Tadala. Tarabbut n Ɛziz. Tadala. Nenna tadala. Tadala, wuṭṭun wis sin, tadala, ayyuz-nnun. Is kun tssusm tratsa-yad? Ya. Tzrim tizi iɣudan? Nekki urjun lliɣ kra n lmeḥbub. Hiya ḥaqqan, kemm azwir iskar niyat. Dɣi.